Tawe ma tahor. Ele não mas vitai. Aduh, berada masak di nama oh, wah.